सतदयाल कार, बड़े बड़े लीडर, गंजी मंजी, लटको सलारो, नत्थू फत्तू, लम परलम कट्ठे हो रहे। देख के कहण लगे, "हाँ भाई, कैसे आणे हुए राणे मालदे?" बोला, "मेरा ब्याह बूंदागढ़, राजा जैमल की साली ब्याह के ल्याऊंगा, ते मन्ने यो पटका कटार दे दे, फेरे करके तेरा वापस दे दूंगा।" सवा लाख रुपया कीमत थी। देख के कहन लगा, "ला भाई, ले जा।" इब जाके बांध के अपने जी सेहरा मोड़ धर के और अपना सरकार इब लागी। अगे खुल गए भौरे अपने जी हथियारां के, पैंटां के। अगर एंट पैंट जिब उन्ने पैरी, ऊपर जाकट ले ही सजा, लोहे का जिब टोपा ओढ़ा, घड़ दे गुंडी ले ही मिला। जब नाला उन तोपां की गोला मन पक्के का खा, किरद्वार कड़बड़ कड़बड़, दड़गड़ दड़गड़ दड़गड़, घोड़े जावे बगे, बरात जाए। बस जाके बूंदागढ़ जिस वक्त ढुके, आ ढुक के ऐलान होया कि राणी सिसबद आरता करण आवे। राणी, आरते पे चली जा। बोली, "मन्ने नहीं जाणा, मेरे राजा जैमल का मेरे पे आर्डर है, मेरे पे हुकम है कि मालदे का आरता करके वापस जोधपुर में नहीं आणा।" बोले, "म्हारी इज्जत का सवाल, ब्याह भी आपे करवाण आली, रिश्ता भी आपे दुआण आली, तो मैं आरते पे जांदी।" बोली, "थारा हो या ना हो, लेकिन मैं अपने मालक का हुकम अदूल नहीं कर सकती। मेरे दादा जैमल के दामन के अंदर दाग ना लग जे, ताकि कलजुग का जमाना होगा, मंगत लोग गावेंगे, दाते लोग सुनेंगे।" और ये कहने लगी, "अच्छा।" इब उसकी सहेली थी, राजा राणी की सहेली थी, तिलक कौर नाई की लड़की, वा बुला ली, अपना हार सिंगार लिबास उतार के उसपे पहरा दिया और 360 सहेलियां लेके और अपना आरते पे चली गई। जाके आरता करके और वापस आगी। और जी चुगलखोर पहुंचे, तीन चार किस्म के चुगलखोर होवे। आखे कौआ लौआ कुरकटा कुटणी कुटक कड़ाड़, कौआ लौआ कुरकटा कुटणी कुटक कड़ाड़, बेसा बंजन बाणिया और अब्बारी सुनना। कुरकटा, कौआ, लौआ, यानी कौआ बंदा ऐसा, उसने आपणी कहणी कह देणी, जा माड़ी है क्या चंगी है। और कुरकटा बंदा ऐसा, गली में जांदा बात होठा में पर गिजेगा। वो लौआ है, वो बात ने ले गया, भी फलाने बंदे की बात हो रही है। और कुरकटा बंदा ऐसा, इस बैठक की बात ना जमाड़ी में जाके ना कहो ना, तो पेट बैठ जी, अपर का मर जी। और करना उसने कुछ नहीं, सिर्फ फूके मारने। कुटणी कुटक कड़ाड़, कुटणी कुटक कड़ाड़ कौन सी होवे? अगर जो 8 पहर 24 घंटे जूते बाजदा रहे, वो कुटणी कुटक कड़ाड़, रोज पिटे। तो कह दे, कितनी किस्म है कि चतरनी, डंकणी, गदस्तनी। ये बात है, जिस बगत तो चुगलखोर पहुंच्या, बोल्या, "सुना बे मालदे, आरता करवा लिया?" "हाँ, करवा लिया।" "किस पै?" "अक राणी सिसबदनी पै।" बोल्या, "वो तो तिलक कौर नाई की थी।" वाह भाई। बोला, "हैं?" फेर ऐलान कर दिया, आर्डर भेज दिया कि राणी सिसबदनी आरता करणा हो। ये देखी कोनी मान्या गया, ये उठ ले, ये तो चली जाए। बोली, "ना।" ये आजकाल टेक्या की इज्जत राखे, सौरिया की चौजड़ है तो उजड़ जो, उसका कोई लेन देन नहीं। ये बात है, जिस वक्त ब्रज कौर बामण की लड़की बुला ली और अपना हार बस्त लगा दिया, जा, वो भी आरता करके आएगी। चुगलखोर फिर पहुंचा, बोला, "सुना भाई, कराये लिया?" "हाँ।" "किस पे?" "सिसबदनी पे।" बोला, "तो ब्रज कौर बामण की।" राणा मालदे देख के कहने लग्या, "भी या तो सिसबदनी ने कह दो कि उरा आ के आरता कर जे, और नहीं तो मैं महला में तो खींच के घसीट के लिया के आरता करवाऊंगा।" जिस बगत उरा तक नौ